Tukuma local giat inah i calendar tunga Lai Siangtho mutu i neihkhop. Tu hi hun masa ni Sia Joseph, zan inah Dr. Khup, tuni-in kei in tumah ka hih theih banginah hih tawh kisai inah Topa Jesu hong pai kik ding a, zong pai baih ding a, hong maranatha a lamah i kam ahi zonginah, tua bang daninah Lai Siangtho siamte le i makaipite inah hih hong tel i vekin simkhawm leng ut i ngei. Local giatte inah calendar tunga i neih. Tua ahih maninah nidang ciang kinei zel thei, kinei lo zel thei, Pasian in hih ei a dinah, local giat a dinah thupha hong piaksak ding tua ding. Korintu masa 16:22, tua ciang Mangmuhna 22:20, i vekpi in simkhawm ni aw, a kimuh theih leh. Topa it lo mi peuhmah in samsiatna ngah ta hen. Topa hong pai ta hen. Hih thu khempeuh hong genin teci a pang mipa in, "Ka hong pai baih taktak ding hi," a hong ci hi. Na cih bang hita peuh hen. Topa Jesu aw, hong pai ta in. I vekpi in tu kik ni ei. Halleluiah. Hih tukuma Lai Siangtho simte nai sinkhop Lai Siangtho pen tun ciangin zong hih bulphuh in zong kuaman a sermon kitawm mahmah inah, hih lianah Topa in tukuma hong deihsak ahi na maw cinah, hih in leitung tua i simna Lai Siangtho bulphuh nih in leitung tu laitaka thuhilhsiam, Khristian ta thuhilhsiam tuamtuamte inah prosperity gospel, leitung hauhna gospel tawh hong kileh ngalh lianin, Topa Jesu hong pai ta in, Jesu hong pai baih ding hi cih kammal mun nih Lai Siangtho i pen vantung muti, vantung focus sia thu kigen hi. Halleluiah. Halleluiah. A pua tampi tak zong, leitung tangthu tampi tak zong kong manman kei ding a, ei zong lah Lai Siangtho sungah i en veve. Amah mun san ciata mi awng mian mahmahte i en veve, mi thum tangthu Lai Siangtho sungah mankhawm in tute tawh kikumkhawm leng ut ing. Tua hi manah i ngak taktak pen Khristiante inah hong tangzai gen ding ei. I ngak taktak pen Topa Jesu hi. Halleluiah. United Pentecostal tate in i ngak taktak Jesu hi. Halleluiah. Mite inah a thumna in zong, a nihna in sang mah ta se leh Khristian dangte in, en amah bek i cih ngiatna inah ama kiang lamena amah lunggulhta taktakte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi man thu, Thuhilhkikna 6:4-a Zogama, Kawlgama bang tunga i suante pen, eite Israel mite uh ngai un, za un, eite Topa Pasian Topa khat bek a kici. Tang guk, tang thum, tang li pan ahi, tang giatna tua Topa Pasian khat bek a kici pen bangah suang diam cih leh, na bantung uah hen dinah na taltang tung uah suang un, cinah na gen hi. Ahi zonginah tun tak cianginah Khristian kha lama thahatte inah pum tunga tattoo a kici Simeon Chang laigelh khawng pen kideih phet loin tunah mi pawlkhat sungah revival tung pan hi, soih lo nei ni. Ahi zonginah hih mun santak a i et tak cianginah Thuhilhkikna 6:8-ah tua Pasian khat bek, Topa khat bek, a khang a khang, generation to generation, a khang a khang, a ban a ban na kihilh tham lo inah na bantung uah henin na taltang tung uah laisuan na nei dih uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Pasian khat omna khamkhua tua kiangah lunggulh in tu-in, Topa Jesu aw, hong pai ta in. Hih Johan inah i gen tak cianginah i simna nung penpen, Lai Siangtho sungah a verse na nung penpen, Mangmuhna 22:21 hi a, a hiang tukuma i thubulphuh pen Mangmuhna 22:20 lianah Topa Jesu hong pai ta in, Topa Jesu hong pai ta in cinah, ka hong pai baih dih a cih pen kua hiam cih leh i Pasian Jesu hi a. Halleluiah. Mangmupa Johan inah Topa Jesu tut hong pai ta in cinah America gam pau le emergency call in 911 tawh Topa Jesu sam ta hi. Bangzah dongin ah i Pasian hong nai ding hiam? Halleluiah. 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 Leitung in ngak taktak Jesu hi lai-ah kei sanga upa zaw, nupite, papite, na khangno lai-in ah leitung bek lo ngaihsun. Khatvei lai-a pilna sangpi na lak lai-a graduate ni khawng tuak kik dih, tua hih kei le na mopawi nopci khawng tuak kik dih cileh, tuate khempeuh sin kik zui kik dih cileh, no i hihna ciangciangah tua hih kei le gam nihna i om lai-a gam thumna leng dih ciah innkuan ah i kithawi hithuh laitak khawng tuate khawng sin kik dih cileh, tua nopna kisiteng pen ki-ut tuan nawn lo dih ahi ve. Tua ahih man leitungah i ngak taktak pen bang hiam cihleh Topa Jesu hong pai nadih bek hi. Halleluiah. Halleluiah. I ngak taktakin tua i ngak manin ah sang kikah i ngak kawmin, tua i ngak kawmna in Pasian na kisem a, tua i ngak kawmna in company kisem a, tua i ngak kawmna in pasal kinei a, tua i ngak kawmna in zi kinei a, i focus taktak pen vantung thu hi. Halleluiah. Halleluiah. Khai le hih Korintu masa lian 16 a neu 22-na ah Topa Jesu a it lo mi peuhmah in samsiatna ngah ta hen. Hih laitakah Lai Siangtho vua ciah khat sentence khat ia kilehbulh lian thu ahi ve. Topa Jesu a it lo mi peuhmah in samsiatna ngah ta hen. Ahi a tawpna lamah bisai ah Topa Jesu hong pai ta hen. Halleluiah. Hih Paulu in ah bangci bangin leitung nate mu hiam ci i ngaihsut theih nadinah Paulu in ah ama nuntakna Paul in ah leitung nate hih lai-ah America gam banga mi le amah zong ama munah Oxford University, tu laitakin ah Yale University te, Harvard University te dan amah zong Jerusalem khua a sangmangpa Gamaliel khut sunga leitung thu vantung thu ahi zong sin thei tawh pa a na sin mipa khat in na khempeuh ama hihna ciah Pasian in zong na zang in ah Sawltak a lian 22, tat Johnny bangah pen Pasian in zang lua kisa tembaw siat dihna leng pen vantung mite na zan a hopih ahi ve Paulu. Sawltak a lian 27 bangah i et tak ciangin ah ahi zongin captain pan ah tembaw captain pan pen um dek lo in ah galkap mangpan um lo in captain tembaw neipa thugen um zaw in a cih takpi mah banga tuahsia in, aw sanggamte, tu zan in ah ei tembaw tungah a tuang mi 276 puankhai tembaw tungah a tuang pen kei cih hong mang leu cin hiah sun tawh zan tawh zan 14 haksapi takin gentheitakin thuak lo dih vang maw? Ahi zong i vante i sum bek dia tuipi sungah i khia dia a mi ahih leh khat zong i si kei dih a cih bang ngein amah i kamsanna pen tangtun haksatna tampi tak tuipi sungah kal nih bang a om uh hangin ah tuipi tungah haksatna thuak lo hi. Hih thute muh tak ciangin khatvei tak ciangin ah thungkia in ah Philippi a lian 3 a neu 2 a neu 3-ah sanggamte aw, leitung thu le minthannate etbelin nei kei unla vantung bek focus in vantung bek en un ci. Halleluiah. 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 Tua Jesu hong pai kik tak ciang amah tawh i minthang khawm dih hi. Amah tawh a minthang khawm dih hi. Tua singlamteh ken ngil. Tua hi manin amah tawh i minthan khop theih nadin hih Paulu in ah leitung a hauhna le gualzawhna Pasian lam pan thupha tampi tak sangpi tak ngah cina zong damsak ahi theih mah banga tua ciang pilna zong hia galkappa a bawlsiapa bangin ah Sawltak a lian 22 a neu 8, 9 pan i simsuk tak ciangin ah galkappa bangin ah Paulu pen na bawlsia in zong na sat in a hong kuamah ngah zawh loh Rome citizenship a na ngah a khut suang a nam khikhe tak ciangin ah a galkap mangpan a haksapi takah amah zong a na seuhseuh pen tua Paulu in ah Rome citizenship ama khut suang a na om ciangah kihta zahtak kik ahi ve. Bang gen nuam kem cel tu sun in ah Jesu hong pai baih dih cia vantung thu i genna ah leitungah awngmianna, gualzawhna kici tampi tak ngah ei, pilna kici la tampi tak ngah ei. Na khempeuhte tampi tak ngah khit ciangin leitung amhuai uthuai lo lai mahmah hi ve. Korintu nihna a lian 5, a neu tang 2 tang 3-na, kote in ah vantung kham khuapi, vantung Pasian kiang Jesu hong pai dih pen ngaklah in khuisa sa in ka om uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khai le ngai, i Zogamah i sanggamte ei tunna ciang, na tunna ciangciang tek a sang a ngiam hong gen kei ning. India, Thai a, Malaysia om i sanggamten tu laitaka nang i status na tunna ciangciang bek hong en mahmah dih hi. Ahi hang ei zong hi ei tun khit takin ah na khempeuh kicing ci om loin Jesu a ngak a omte hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong pai baih dih, Jesu hong pai dih a ngak kawm samte hi hang ei. Sawltak Paul in tu zah dongah minthanna le vangliatna, gualzawhna, thupina nei a, Rom galkapte nalengin ama status a muh ciangin a lau in ling kik liang hi. Ahi zong bang gen hiam cileh, Philippi a lian 1 a neu 21-ah vantung thute ka ngaihsut tak cianginah kei pen si leng hoih zaw dih, Jesu hong pai nong lak dih hoih zaw hi. Vantung thu tawh, vantung thu mah na focus in na gen hi. Halleluiah. Khutbetna tawh i Pasian muak ni ei. Halleluiah. Tuni bel Jesu hong pai baih dih cih tawh kisai in bel na hau dih, na pil dih, na siam dih cihte bel hong pak inteh. I focus taktak bel, i ngim taktak pen Pasian hong pai baih, Pasian kham khuapi hi. Halleluiah. Halleluiah. Sihnate a sihna, natnate a natna a ngaihsun kikkik a tel din Topan thupha hong pia ta hen. Sihnate a sih loh mana leitungah khitui luang lai hi hang. Hih lai-ah zingsangin ei Doctor Khup inah i Pasian nasem ZUPCI sunga i khuasat i tuikhuatte a lim i muh tak ciang aw, aw, khatvei ni tak ciang no bang thu na ngaihsun uh a, khatvei ni tak ciang ei zong Topa Jesu hong pai hak lai leh rapture ei khanam kei leh ei zong khatvei ni ciang hih danah om thei dia maw? Cih lungsim suah dip ngekna in a paisa i siapi masate i ngaihsut tak cianginah hihte inah amaute inah tua Pasian gam ngah khin amau dia Topa Jesu na pai khin hi ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua zah dongin mi siangtho Paulu inah a sep a bawlna pilna sangpi ngah a, leitungah zong amah zong pen hong kisial veve inah Philippi a lian 3 bangah kei Benjamin suan ka hi. Israel mi beh 12 lak paninah Jakob inah a zi ngaihzawk Rachel kum 14 a thalawh ta tawh hing ciamah kiphasak hi uh yau lalai ve. Ni 8 ni-a vun a thing, Hebia taktak a si thing. Lawmte inah tuiphum veve laka kua pate uh cih khawng za di vang maw, YouTube khawngah a kei Israel mite lakah kei a pa hi lai a ci ahi ve. Tampi tak leitungah a cihmawh mana Pasian na sem hi lo, a haihluat mana Pasian na sem hi lo. Lai Siangtho ah tengkha lenginah hih pa pen secular mahmah khat hi di ahi ve. Ahi hang hih pa inah amah cihmawh man ahi lo inah kei Topa Jesu hong pai henla kei si leng kei a dingin a hoih zaw hi. Philippi a lian 1 a neu 21 a ci. Halleluiah. Korintu nihna a lian 5 sung et tak ciang vantung Jesu hong pai dih ngak len kote in huisa sa in leitung cimtakin ka om uh hi. Ahi hang mite a dinah, mangthang khate a dinah a kizat thei lai leh ka hin uh phal zaw lai-a kei a taktak dinah vantung ngak lain Jesu hong pai ta hen, ci-in hih pa inah i thubulphuai hi. Korintu masa a lian 16 a neu 22-ah hih wakya khata sentence ka kam a kilehbulh mahmah, Topa Jesu a it lo mi peuhmah in samsiatna ngah ta hen. Topa Jesu hong pai ta in hih gel pen kitong sel i kisaih ka tuan lian ahi ve. Ahi hangin Paulu inah Topa Jesu a it lo mi peuhmah in samsiatna ngah ta in a cih ciang vantung thute a nopna dih ahi zong, Jesu hong pai baihna dih a nopnate tampi tak a muh khit cianginah leitung hauhna le minthanna le pilna le mihingte deihtheihna tawh Jesu hong pai baih dih pen tehpih thei lo ahih tak cianga gamtaka Jesu a um lo, Jesu a it lo mi peuhmah in samsiatna ngah ta hen cih tawh thu hong pan hi. Tua cianga zomah Topa Jesu hong pai, Topa Jesu hong pai baih dih hi. Hih lai-ah naupangte a dinah KJV ah Maranatha na kicin, Aramaic pau na kizang inah, Korintu masa 16, a neu 22, King James Version ah Maranatha na kizang inah, hihte Mangpau zong hi lo. Ko neu lai pian inah hih Maranatha pen khuia zong Zomite in tuan inah popular lom mah inah, taih inn tungah zong Maranatha taih kici. Mawtaw nei masate inah Maranatha cia mawtaw a tung khawng a atin kithupisak mah in Jesu pen a zing a thai hong pai dia hong kituat in, tu kawmkal a tuni ciang dongah hong nai zaw kan lai dih hi. Halleluiah. Maranatha, Jesu hong pai kik khin den a, i siampi masate, a zahtakhuai Pasian mite. Tua dan inah Pasian inn a kici pen tuni in Pasian nasepna, i sangkahna, i nasep, i bawlna company nasepna ei lai ciat tek ci ni maw? Pasian hong piakna tekah i ngak taktak pen Jesu hong pai kik dih a ngak taktak ZUPCI tate hi hang ei. Halleluiah. I khelhkhak dih uh loh mana sawltakte pianthak dan, sawltakte tuiphum dan, Gentile-te kituiphum dan, Kha Siangtho ngah dan. Halleluiah. Efesa khua mite Kha Siangtho ngah dan, kituiphum dan. Judah-te kituiphum dan, Kha Siangtho ngah dan. Philippi khua mite Kha Siangtho ngah dan, kituiphumna dan. Jesu min bek a ci geugeute hi a ngei. Halleluiah. Halleluiah. Tua in vantung i ngakna hi ei. I Pasian minthanna pahtawina tangta hen aw. Halleluiah. Paul in a cihmawh manin Jesu a it lo mi peuhmah in samsiatna ngah ta cia, kamguh le kamkhauh a zat pen hih leitung hauhna le pilna te tawh compare theih dih lo a, Pasian naisah theih dih lo, teh theih dih hi lo. Ahih manin mite a deihsakna tawh a zolzolna kam zong om ei. Greek mite lakah ka pai ciang, Judah mite lakah ka pai ciang Judah danin, Gentile-te lakah ka pai ciang Gentile-te danin ka om a ci. A hiang hih laitakah i thubulphuh ah Topa Jesu aw, hong pai ta in, hih tawh kong zom hi. A telsiamtu Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai le Moses. Moses pen Pasian in zan zong tawm kha gen hang. Gamlak Vakna lian 12, a neu 3-na, leitunga pasal khempeuh lak pana lungnem pena mihing teng 6 val a makaih dia Pasian a seh mipa hi. Zomite ka theihkhelh khak kei leh member teng 6 nei ko kiom kente. America gamah Christian teng, Asia ci ken ni, Kawlgamah Christian teng kigawm leng teng 6 i pha nam maw? Indiana taminte, Tulsa taminte, hih lai-ah thumna bang hinte, Christian. A Zomi kampau ci keng e, Christian, Christian vekpi a gen thu hi ngei. Teng 6 val bang member neipa, thuciam lui-ah church cih pen, pawlpi cih pen nam lo hi. Ahi zong pawlpi tangin tabernacle biakbuk tawh Pasian na bia, tua i biakinn lamte pen Moses tabernacle, Moses puanbuk dana en, tu cianga khangthakte na hi zongin ah, i duh tuntunna gamah Moses a kiatte ve. Tabernacle biakbuk, puanbuk tawh tuma a tuntunna Pasian a piak tawh na hin. Hih pa pen pawlpi member hau mahmah, teng 6 val a nei Moses e ve. Ko pastor semte in eng mahmah nung. Paul uh pen dena mission semte hong pilna neite na. Tulaitaka sang kah khangnote in, sanglamte in Paul uh pen eng nute. Ko pastor semte in Moses eng veve nu. Member zong hau vinah, teng 6 val bang nei in, tu ciang vangliatna zong nei inah, Pasian a cih bangbang a hi theisak ahi ve. Leitung nate ip lahuai lua inah, mihing teng 6 val bang amah pen, ama pawlpi member, mun khat liana om lo hanga, ama i makaihkaihna, a tuntunna, tui a duh le suang pan, tua ciang a diak kisapna mah, ama vangliatna tawh Pasian in Moses pen a makaih ahi ve. A cihmawh a mana leitungah Pasian la sathau nilh nawn kei e. Tulaitak i Zomite sungah bang ei ta? La praise and worship makaih uh ciang, a sermon uh ciang, tua pa nelmel kei e cih khawng, tua thugen nelmel kei e, tua praise and worship nelmel kei e cih pen pauna kha kinei pian em maw? Kha in zang kei cih nuam nai. Ahi a Moses pen nel lua hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei tak cianga tuipi khawng sisan a suaksak nop leh a ciangkhut khawng diah le thakhat tua sisan suak. O le, a gunpi pai lai a kici khawng. Ciangkhut hih bang a vat diadia le, putekte ciangkhut dan a vat le, kangmang sel ko tak suaksak. Ei mi panah leitungah thupha ngah member la teng 6 val nei a, hau mahmah. A tuah phat ngingei khit tak ciang bang kam hong pau hiam? Gamlak Vakna 11 a neu 5-na. A mite sa duh a hong thum tak ciangin Pasian in nisuahna lamah pi 3 sah muhtawp, nitumna lamah pi 3 sah muhtawp, leilu lam pan ni pi 3 sah muhtawp, leitaw lam pan ah pi 3 sah muhtawp, pi 3 sah muhtawp a sim a zo a, Pasian in vamim sa pia hi. A tua kawmkalah Israel mite hong Pasian i dan a kici pen leitung dan, a tuamtuam tek leitungah kicinna a om lo a, nget peuhpeuh pia kha hiang, en ni nget peuhpeuh ngah khinsap lo veng maw? Kingah khinsap lo hi ei nget peuhpeuh. Moses in a nget peuhpeuh ngai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zong vantung thu hi a hau pan, leitung a member hau pan ah bang gen hiam cileh, Gamlak Vakna 11 a neu 5-na, Topa aw, kei hong that mah in, ka nuntakna hong la mah in ci a. Hih leitung hauhna le gualzawhna member hauh sang nong zat San Tuipi seh gaw tak suaksak a, haksatna mahmah keugaw gam panin a suangta tuiphul khasak ziahziah. Gualzawhna tampi tak ngah i ngei. Am lai ing, leitung ut lai ing, hong damsawtsak o. Kum za tampi Methuselah dan hong khan o cin ngen peuhmah lo in ah, vantung nuamzaw ding hi, Jesu hong pai hen, Jesu hong pai baih ta hen, Maranatha, Maranatha cin. Ama nuntakna, Topa aw, nong hehpih zawh leh ka nuntakna hong lailam that zaw in, Gamlak Vakna 11 neu 5 na ci hi. Tu sun in ah, tu kum a i mutu local giatte in vantung thu taktak a gen hiang. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Sih khamuanna nei ciat in Topa in thupha hong pia ta hen. Online a hong ngai kha teng sih khamuanna nei ciat in Topa in thupha hong pia ta hen. Dollar in room ah ahi zong, i lupna tungah ahi zong, tua khit tak ciang bank account ah tampi a ta zo lo, America kumpi in ah ta zo lo liang in bank account ah i nei phial zong in ah, hih gualzo kici kong gen masak Paul uh ahi zong, tulaitak kong gen Moses zong leitungah gualzo lua. Sum hauhna na gen leh San Tuipi a kansak thei pan, a lom a tangah sum khiat de ve. Vamim sa khiat tak ciangin ah, muhtawpah nisuah nitum leilu leitaw pi 3 a sah, Lai Siangtho kigen masak tung nih cin. Pasian tuzah dongah a piak pen a tawpna, tua sa a nek pikpek khit a, mi teng guk valte a vak pikpek khit a, gualzo tak i ngei maw? Note lakah makai kong sep, leadership kong sep, pastor ka sep, nong awl lo hangin ah kei leitung a damsawt lai nuam tak i ngei cih pen ngethuai tak ahi ve. Na ngen dek lo a, vantung ngamna focus zaw in, Topa aw, nong hehpih zawh leh ka nuntakna hong la, hong that zaw in. Tuni-in i thubulphuh ah Topa Jesu hong pai ta in. Zawhang in ah, a nanung penpen ah, zawhang in ah, a nanung penpen lai, Mangmuhna a nanung penpen zomah Topa Jesu hong pai pai ding hi. Zawhang in gen kik, ama lam pan gen kik. Topa Jesu hong pai ta in cin emergency 911 a pai theihna Jesu na call hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluia. Halleluia. Thumna i en huai veve maw? Elijah tung tu sung ta kigen vat khom vaw. Elijah pen a ut leh guah theusak thei, a ut leh guah zusak thei mipa hi. A gualzo mahmah mipa hi. A gualzo mahmah mipa hi. Dena zingsang a, i zingsang lamsai a, a thanun mah hi in ah, i siapite khawng amau zong Elijah mah bangin ah, sihna ciam kei henla, natnate na si khin in, amau hun lai-in sihnate na si khin mang leh a lim a en kikkik lo de ve. Elijah bang de ve. Elijah in leitung a gualzawhna tampi tak ngah in ah, Baal kamsangte tawh a kidemnate a gualzawhna tampi tak ngah. A nget ding pen a nget peuhpeuh ngah mai ciangah, leitung pen ut lai huai mahmah, am huai lai mahmah, leitung a pen tendop huai lai mahmah hi ve. Ahi zongin ah, muh theih loh Pasian a kici pen a lungsim kha in. Lai Siangtho sungah bel, Lai Siangtho siamte na et tu ciangah, Topa hong pai kik ding thu kisai in ah, Lai Siangtho sungah 1480 vei bang kimu hi. Entia Lai Siangtho thakah 300 val vei bang kimu hi, Topa hong pai kik baih nading, Topa hong pai kik nading thu tawh kisai ci. Elijah te in ah hih bangah a min thang a leitungah a uthuai mahmah lai hiam, bangci bang na om hiam cih leh, guallelh khit tak ciang Topa in la sathau hong nilh nawn kei, ka thungetna la hong dawng nawn kei, Topa in sathau hong nilh nawn kei, nilh nawn keng ci-a gumgua tang ngah a om laitak hi lo in, gualzawhpi pek na ngah khit tak ciangin ah Kumpite Masa lian 19 a neu 4 in ah, Topa aw, kei ka pu ka pate dan la hoih taktak zo keng. Topa aw, ka nuntakna hong la ta in ci. Hih in bang hiam cih leh, Pasian a Jesu min a dawk nai lo hang, Pasian hong pai kik ding, Pasian gam pen kum 3 le lang guah zuk lo na thunget sang nuam zaw ding cih pek na mu ahi ve. Muh theih loh Pasian vangam na mu ei, halleluiah. Halleluiah, i khut beng ni ei, Pasian pahtawi ni ei, halleluiah. Muh theih loh Pasian na mu in, Topa aw, nang zang nawn lo na hih manin ah ka tha hong tual ta ahih man ci hi lo. Cihmawhpa a sum lei tawitawi a vak ciah, credit tampi ba, kumpi tawh kisai a haksatna tampi tak thuak hi lo in ah, gualzawhna tampi le hih theihna tampi tak ngah khit tak ciang, Topa aw, ka nuntakna hong la zaw in. Jesu hong pai ta in, zaw hang in ah, Jesu hong pai ta in. A seuh mah banga maw, 911 a call mah banga, piatana khat om ciang 911 call cih khawng om veve man maw, Zomi sungah. Tua khit ciangah Topa Jesu hong pai ta, Jesu hong pai baih ta dih hi ci-a gen khit tak ciangin ah, zaw hangin, Topa Jesu aw, hong pai ta in, hong pai ta in. Topa Jesu sun kim la ni, zan kim in hong pai ta zong, sih khamuanna nei dingin Pentecostal tate Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote that zong kong sa, thupi zong kong sa, lamah zong nupite zong thupi kong sa. Mi tampi takte in kha lam dianna, hih lai mi masate, Sia Kamte, Sia Awn Siante, Sia Michaelte, amau Pasian na lamah kipiak lai-in ko zong ahi bangbang a mu hi ung, damdam a Pasian hong hilh ciangah ahi. Hun khat lai-in sa i pi puan silh a, mi masate, Sia Au Thang Mawl a phuak, Sianmang Jesu nau bang ka san manin ah, ka cin le ka tuai lai singdang ka tangtah cih khawng. Sia Kapte upa, ken zong na lap kha ing, U Khen Liante pawl khawng dam lai amau, UPC masate. Mite in bangma na sim het lo hi mah ta se leh, tun kam tuam pau ei ci, pawlpi ciatah Pentecostal lai taktak kei mah ta se leh, khuang tuma lam. Tua ciangah ei midangte in UPC lam ci-a hih kikual ngetnget pen, pawl tengte in tampi tak ahi pen hoih ung sa, i nung zuizui ei, kum 30 khit, kum 40 khit tak ciang dam hang zuizui ei. Halleluiah. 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 Tu laitaka na dial kang khuk khiukheu te ang tu zawh kum 10 bang ciang mi nung zui ngaih bel bai thei de. Upna tawh la ni ei. Halleluiah. Halleluiah. A na nung lam ding. Israel a kici pen leitung piancil Lai Siangtho dan et tak ciang a bei theihtheih nading Egypt mite in Moses khang lai kipan na taihsuk, na taihsuk hi. Babylon kumpi hong khan ciangin zong Israel mite a bei theih nading na taihtaih hi. Tua ciang Roman pa Medo Persia hong khan tak ciang tua mah bang Israel, Hebia kici mite pen na taihtaih. Tua ciang a khang a khang a Rom kumpi hong khan ciang na taihtaih hi. Ahi hangin ah Pasian mi ahih manin Jesu Pasian a tu lian a omte in a san luang, eite Topa Pasian, Topa khat bek cih pen na sang tawntung hi. Israel gam a zinzinte in maw, Topa khat bek cih pen na um hi. Ahi hang Jesu pen mihing khat dan a na, kamsang khat dan a tuat hi. Tua Israel mite i hun khat lai-a, sala a om lai-a kisamsiatna, Babylon khawnga sala a tan lai-a kisamsiatna, mite khut sunga sila a om lai-a kisamsiatna hun laitakin bangci bangin kineu et hiam cih leh, kamsang Zechariah in hih bangin na ciamteh. Zechariah lian 8 a neu 13-ah, a beisa hunah Judah gam le Israel gam pen minam dangte in kamsiatna in kizang a, Judah le Israel thuak bangin thuak ta un ci-in kizang hi ci. Ahi zongin note kong honkhia ding a, tu-in midangte in Judah le Israel thupha ngah bangin thupha ngah ta un ci-in kizang ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Pentecost siate an duh gilkialin na om phial uh zongin ah, hun khat lai-in no nung mi tampi tak le hong pai lai ding tampi takin vantung thu Jesu pai baih in cih ngam nadingin ah, Pentecost Kha Siangtho ngeih nih ngeingei, tan ngeingei kul a, nungzuipite tuiphumna dan, nungzuipite kamtuam pau dan, nungzuipite Pasian updan le i pawlpi masate Pasian updan i zuih leh sihkhamuanna i sung a om ding. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong pai ta in, Johan bangbangin maw, Jesu hong pai ta in, tu nong pai in, tu nong pai in, ci-a emergency khawl a kikhawl ngam ding hi ve. Tua i hih theih nadinah ei sung panah sihkhamuanna picing taka nei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Paul inah Thessalonika lian 5 neu 23-ah, Topa i sung pai kik hun ding ciangin na lungsim, na pumpi, na kha mawhsak nam loh nadinah siangtho takin hong kem ta hen, a kikem un ci. Halleluiah. Halleluiah. Tutunga i mu thu a kici thubulphuh pen Topa nong deih hinte thupi sa mahmah hi. Halleluiah. A iang leitung hauhna lam khangnote lawpna ding om kei hi. Vantung thu vive hi ei. Vantung thu vive hi ei. Misite tangthu Lai Siangtho tampi tak om gen. Lai Siangtho puabil hong gen kei ning ci ning. A iang lo sawmkua 2004-a laibu kikhen, tun zong zu thupha om, Mizo gama Pasian inah vantung gam le helkhuk a musak sangte nungpi khat. Vantung gam le helkhuk a musak laitakinah vantungah ka tel a, ka pa i pianma pasa Manipur gama sem Thanggul-a pen zong musak in, a mel hong musak, Paul hong lakin ka cil hong lak. Hong lakin ei ang tua hun laitaka kei i bangci-a Pasian vantung gam hong lah laitaka ka nunote ta kisila suangtal tunga a kitatlum mi pen vangam ngah lo ahih cianginah a kima pa mahmah uh tenah a kima pa mah tu bangah misi tutpi am laitakin a kha lengleng inah ka tunna ding pen ut kei lua in cinah a kha pen a khem mu ka lut sawm hi ci, lut thei lo. Gupna ngah lo ahih cianga maw, a luzang pan lut kik dia lut thei lo, a pang pan lut dia lut thei lo, a cihna thei lo. A ci dan thei loin tua kha pen a luang kimah leng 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 in cikzia thuai lua. Kei hong tute ka muh tak ciang Topa aw, hih leitung galgamah gamsimthamah kei hong ciah kik nuam nawn keng ka ci hanginah na ciah loh phamawh hi. Tua man tuni inah vantung thu Pentecostal tate inah sawltakte upna dan tui le Kha Siangtho tawh suahkikna pianthakna i cih tangtang pen Topa Jesu hong pai ta in. Halleluiah. Paulu in bangci, Jesu a it lo mi peuhmah samsiatna ngah ta in na kampau. Jesu hong pai ta in cin na siau hi. Pasian in sihkhamuanna nei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I nuntaknate sungah tuni in a kisam mahmah thu hi a, bang hun ciang Topa hong pai ding cih thei lo hi hang. Tuni in hih Lai Siangtho sungah mi en veve, top ten amau mun ciatah Pasian zat kitel leh Elijah zong pai inteh. Mipil kitel leh top ten ah Paulu pai inteh. Top two ah zong pai inteh. Elijah zong, Moses zong, mi awngmian veve ah hih Lai Siangtho bu 66 ah ama hihna lianah mi Pasian mizat kitel leh top ten ah a pai vive ding dena kong gen thute. Amau munmun ciatah Topa awng that zaw in, tua awng that zaw in a cih cianginah a vantung si khit cianginah Pasian gam Jesu in la leh, Jehovah in la leh, Yahweh in la leh, nuam zaw ding cih mit tawh kimu lo tua gam a muh tak cianginah leitung teng guk valte makaih a vamim sa tawh vakvak, gunpi khawng sek aw tak suaksak, suangtung khawngah suangpi sung pan tui phul sangin nuam zaw pek ding a muh cianginah Topa aw, ka nuntakna hong la in mi siangthote'n na ci ngam hi. Halleluiah. Halleluiah. Na lungsim na pumpi i Topa Jesu hong pai tak ciang siangtho a paubanna om lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Sia Khup hun nanung hun khakna nei ding tua mai inah praise and worship te hong dingto vaw le maw? Kong lunggulh hi Topa lianzaw thukzaw a cih sa ni maw? I lunggulh taktak pen na lawm ngaih pen nungakte in Pasian na ngakna tawh lawm ngai ta in, zi neite in Pasian na ngakna tawh lawm zi nei ta in, pasal neite in, sangkahte in Pasian na ngakna tawh, Pasian nasemte in tua Jesu hong pai kik ding ngak a Pasian i ngakna hi ta in, i thupisakin vantung gam thu hi ta in. Halleluiah. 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 Kong lunggulh hi Topa cih sa khawm ding maw? Sia Khup na hong pai uh leh i lunggulh taktak ding pen Pasian bek hi maw? Bangbang ahi zong inah, hih mite inah, Paulute'n, Johante'n Pasian na lunggulh men. Leitung gualzawhna, awngmian muh, hauhna, pilna, zi mel hoih neihna, pasal mel hoih, i no i no no neihna te amau na kina dek loin Pasian gam ngaklai na huisasate na hi uh hi. Halleluiah. Ka nuntakna hong la zaw in, hong that zaw in ci a a paute na hi hi in pen Pasian Jehovah Pasian a ngaklahna na hi. Jesu i Pasian a sawt lo inah, a mi siangthote la-in meitungah hong kilang ding hi. Revival khawmpi khak cih bang i pawlpi-ah om ngei lo hi. Revival khang lo inah kizom suak ding hi. Halleluiah. A mi siangthote la-in hong pai nai kei a leh Jesu mai kumah revival khawmpi-ah kimu kik ding hi hang. Halleluiah. Tuni siapa, i Vice President Pu, Topa'n hong zatsak inah, ama aw khumte hong zasak inah, na gei-a te'n za thei hi. Nang za thei hi teh, i tate'n za thei, i misiang, i pawlpite'n za thei hi. Mai kum tu bang hunah i kim diam? Thei khang. Ahi hang ka gen ngam hi. Hih leitungah i kim kei phial zongin vantungah kim teitei ding hi hang. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuni a mi siangthote piakkhiat khawm 23917. Topa minthanna tang ta hen. Ka sum hih zah val inah ka zat nadi thei keng ci a pia khat bek om lo ding hiang. I bil tekmah i lungsimah om hi. Ahi zonginah ngetin a nek theih hih leitungah nate na khol kei unla, ngetin a nek theih lohna, bangmahmah in a lawn theih nawn lohna vantungah sum a khol a mi siangtho khempeuhte tungah tuninah i kipawlna aitang lungdam thu khatvei hong gen phapha nuam hi ngei. Tua khit tak cianginah tuni hih paninah a ciah ding zong honkhat om ihih maninah Topa inah i tuntunna munah, mawtaw tungah, i tuanna munah, inn lum lo lum Topa Jesu i Pasian hong tonpih inla cidamtakinah inn lum lo lum a zuan kimciatin Topa in thupha hong pia ta hen. An pen parcel inah hua tengah toolbox tawh om ahih maninah genten a manlang zu deuh khual ciah ding bang zong om a, i kei a dina le e nang na masa uh cinah a thu hoih ki-pass inah a manlang nuam zong i om a le kitheisiam ni cih zong tua kigen nuam hang. Tua khit tak cianginah khangnote a ciah lo dingte cine khangno a kuama ciat khual le tual kilawmtatna zong om dinga hih biakinn sungah nasep ding zong honkhat om ahih maninah tua zong a kuama ciat inah pangkhawm inah a diakdiak khangnote inah manung lak ding zong tua i theihsate la kiphawksak kik nuam hanginah an nek thungetna ahi zonginah hun zawh lungdam kohna ken hong neisuak ni ngei le. Topa Pasian, na mi siangthote nong hopih a ka lungsim sungah khatvei ni nga ni pan zani tuni ciang dong Topa hih revival khawmpi nangma sathau nilhna om ahih manin khatvei na tungah lungdam thu kong ko kik ngiat uh hi. Topa kisa late nangma minthanna na sathau nilhsak kik thak inla a kigen thute offline pan a ngai kik dingte mimal khat ciat tungah zong nangma hopihna a thakin Topa aw na mi siangthote sungah hong tungsak ta in. Halleluiah. Topa Belsia innte pawlpi in itna le phalna taktak hong piakkhiat uh ahi. Nitak an ka maingat ding uh hi Topa. Shalom pawlpi sungah a lamdang tak nangma Kha Siangtho khanlawhna a kizom paisuak dingin Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Na mi siangthote aw na vantung mite zindo bang hong tuaksak inla aw Topa a supna a paina aw bawl sepna bawlna bangkim khempeuhte ah a lamdang tak hong phungvuhsak kik ngiat ta in. Pawlpi sungah a lamdang Topa naupang pen pan a teek pen dongin aw khanlawhna nangma nong pai kik ding ka ngak uh, kong muak uh, lawp mahmah khanlawhna Shalom pawlpi sungah a diak hong tungsak ta in. Topa Zomi UPCI cinah local giat bang ka pha uh a aw Topa na mitnauta bang kem inla na tuu bangin hong cing inla a lamdang takin na khanlawhna nangma kiang pana hong pai khanlawhna thuphate hong tungsak lai ta in. Topa Jesu lungdam ung. Tuni a aw Topa ka zak thu ahi zongin zania kipan ka zak thu khempeuhte uh a thak sathau nungnilhna dingin Jesu na min tawh thu kong ngen phapha uh hi. I Topa Pasian Jesu Khazih kiang pana i ngah ahi ama gupkhiatna hanga khamuanna lungnopna Topa Jesu nangmah mah nong pai kik ding ngak lawp mahmahna thuphate hih lai mun sana a om a mi siangtho khempeuhte tungah ahi zongin mun tuam gam tuama a om upna kibatpih khempeuhte tungah tu le a tawntungin Nazareth khuami Jesu Khazih min tawh hong kipden ta hen. Amen. Topa thupha.